შხვადოშხვა ქიანას იეჰოვაშ მოწმეეფ ირ მარას იშაყარუნა ღორონთიშ ოთაყვანებელ ადგილს, ნამუსით სამეფო დარბაზ ჯოხო. ვადაინტერესებეთო დღას, მუ ამბე რე იეჰოვაშ მოწმეეფიშ სამეფო დარბაზეფს? ირ მარას სამეფო დარბაზეფს გურაფლენა ბიბლიას დო კითხულენა ბიბლიურ მოხსენებეფს. ნამდვილო მესიამოვნ, მუჟამს პირველო დევესწარ იეჰოვაშ მოწმეეფიშ შეხვედრას. არაჩვეულებრივი გარემო რდ. თეცალ დღას სოთინ ვამძირ. Ngithanda indlela ecoceke ngayo. აქ წესიერი, მოჸოროფე დო ყურადღებიანი ხალხი იშაყარუ. Bazazise noma bafuna ukwazi uqala nje ukufika kubo. სამეფო დარბაზიშ კარ არძაშო გონჯამილ რე, დასწრება უფასო რე დო ფარაშ შაყარუა ვა რე. შეილებუნა თქვან ოჯახწკუმა ართო ქიდესწრათ თე შეხვედრეფს. არძო შეხვედრა იჭყაფუ დო ითებუ ბირა დო ლოცვათ. ართ-ართ შეხვედრას, ნამუთ წესით ვარდა საბატონ დო ვარდა ჟეშხას იტარებაფუაფ, 30-წუთიან მოხსენებას კითხულენა. თეშ უკულ იჭყაფუ ჟურნალ „საგუშაგო კოშკიშ“ სტატიაშ კითხვა-პასუხებით განხილვა. თე დროს ირკოჩის შეულებ მონაწილეობაშ მიღება. მარაშ დინახალე შხვა შეხვედრა ხოლო იტარებუ. თე შეხვედრას ბიბლიაშ გარდა თის ხოლო გურაფლენთ, მუჭო გიშართათ აუდიტორიაშ წოხოლე. Imihlangano yobuKristu ivuleke. ჩქინ შეხვედრეფს ირკოჩის შეულებ დასწრება. თინეფს ხოლო, მით ვა რენა იეჰოვაშ მოწმეეფი. Abantu abangebona oFakazi BakaJehova. You can go in. ხოლო შეილებუნა მორთათ სამეფო დარბაზშა დო ბიბლიურ სიბრძნე მერჩქილუათ. Bible instruction. იეჰოვაშ მოწმეეფიშ შეხვედრეფს ბიბლიას უმოს ტომბას ქიდიგურუანთ. ქისიამოვნენთ ჯანსაღ ურთიერთობებით დო, მუთ მთავარ რე, ღორონთის განადიდენთ. თქვან ჸუდეწკუმა ხოლოს დარბაზიშ ოგორალო ქოძირით ვებგვერდის jw.org განყოფილება „ჩქინ გურშენ“ დო გონწყით ფანჯარა „დოგორით უხოლაშ ადგილ“.